Na mĩvango yĩilye ata? Nĩwĩsĩ ve ũla wĩtawa walany'o. Ũkethĩa nĩtwalanĩtye-ĩ, vandũ va mwaka ũmwe twĩthĩwa tũtĩka ata? Vandũ va myaka ĩlĩ twĩthĩwa tũtĩka ata? Vandũ va myaka ĩtatũ, myaka ĩtano twĩthĩwa tũtĩka ata? Mwĩthukĩĩsya, nenda ũkwĩongelanga kawasya kidogo. Tweethĩwa tũikwatĩanĩa na CEO yu ngalĩkonĩ ĩsu ya kĩw'ũ na ũnyithya wa mĩũnda. CEO witũ nũtũtavya etawa ata kuma vaa kauntinĩ ya Makueni. Na tũtekwananga saa, aitũelesya ngalĩkonĩ ya maũndũ ma kĩw'ũ. Eka ambe kũtũkethya na officially tũimũthokya kamemenĩ kaitũ ka ene. Bwana CEO, nĩ karibu ĩndĩ ũkethye mbaĩ ya Mũkamba, na ĩndĩ witũtavya wĩtawa ata? Asante. Mwĩthukĩĩsya, kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Engineer Makau, nĩ Chief Officer wa Water and Sanitation kuma government ya Makueni County. Ũndũ mwĩthukĩĩsya weew'a, twĩ vaa kũneenanĩsya ũvoo wa County Integrated Development Plan, ĩla yĩthĩĩtwe tũinĩneenanĩsya katĩ wa kĩlungu kĩĩ kwa ĩvinda. Na mwĩthukĩĩsya ũndũ weew'a, nĩ kĩla silikalĩ yĩkĩte, twĩ na document ĩla twenda tũ implement by 2027. Wĩse kwĩthĩa ve targets na ve projects ila sikwĩkwa. Wĩse kwĩthĩa as a government twĩ na targets, na at the end of the term, wĩse kwĩthĩa twĩ accountable kwa mwene nthĩ, nĩ kwasya kĩĩ nĩtwaisye tũkwĩka na ĩkĩke. Na syĩndũ isu syonthe nĩ attached kwa manifesto ya His Excellency the Governor. Nũndũ waisye ata vala nĩ mũvĩanĩ wa water, nĩyo agenda number one ya serikali ya Makueni County. Kwoou nĩngwĩtha ndielesya agenda number one in the CIDP, ũndũ twĩkĩte na strategy itũ na intervention ila tũkwĩka wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ wakwata kĩw'ũ. Asante sana, nĩwamanya kana yu vaa twĩ na CEO witũ wa ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ na ũnyithya wa mĩũnda, Engineer Makau, CEO witũ vaa kauntinĩ ya Makueni. Ũũ nĩ woni wa kwĩka nesa. Vaa no mbaka tambe kũkundanga kaw'ũ, no mbaka ĩndĩ yu tambe kũsisya ĩ kĩw'ũ tĩĩkana nakyo ata. Ũũ CEO nĩ nake vaa. Bwana CEO, no ũtũelesye yo kĩndũ kĩĩ kĩtawa CIDP? O kwa ũkuvĩ mũno vyũ, mwaitũ ambe kũkwatya yu ĩ formula nĩ kenda tũlike ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ. Asante. CIDP nĩ document kana nĩ syĩndũ mbandĩke sikasya etha nĩ kĩla department ĩkeka ata. Na yĩ na targets kana syĩndũ ila sikwĩka, etha nĩ project na budget ĩla ĩkethĩwa ĩitũmĩka. Wĩse kwĩthĩa kĩla mwaka tũkasaasya kuma ĩvukunĩ yĩu, tũkasovya kĩla kĩtawa ADP, Annual Development Plan, sikapũlĩwa ku. Na wĩse kwĩthĩa nĩ tũ implement document yĩna mpangilio. Kwa ũkuvĩ, aingĩ Aklĩsto, nĩtwĩsĩ ta Mbivilia yĩthaa na mĩsoa mingĩ, yĩ mavuku maingĩ. Kwoou CIDP itũ nĩyo Mbivilia itũ. Na kĩla mwaka tũkausaa chapter kĩmwe, tũkaimplement, tũkeka, tũkasoma. Wĩse kwĩthĩa nĩtwasoma Mbivilia itũ kuma Genesis mpaka ĩvuku ya mũisyo. Asante. Asante sana, CEO. Yu katĩsyoke vaa ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ. Netha ndiasya kana yu ũũ nĩw'o mwĩkiva mũnene, pulmonary artery. Ndiasya ũũ nĩw'o yu ũkuĩte nthakame. Ndĩsĩ umĩtye ngoonĩ ũtwaĩte kyongonĩ kya andũ ma kaunti ya Makueni. Yu vaa nĩvo ĩndĩ wĩsaa kwĩthĩa mwene nthĩ aemete vaa tweew'a nĩ ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ. Yu Bwana CEO, o kavindanĩ kau wĩthĩĩtwe wĩ CEO wa maũndũ ma kĩw'ũ, nĩ maũndũ meva wĩthĩĩtwe ũmakunĩkĩlangĩte, ũkamba kwamba kũkwatĩthya thĩna kana ũkamba kũmina o thĩna ũmwe, yu nĩ kenda tĩvatonyelele? Asante. Ndiambĩĩsya nenda kwasya, wĩu nasya, ũndũ twasyaa kĩw'ũ nĩ thayũ. Ĩĩ. Mwĩthukĩĩsya, kĩw'ũ nĩ thayũ nũndũ kĩ? Nũndũ ũmũnthĩ ithyonthe ala twaamũka, nĩtwanw'a kĩw'ũ, nĩtwanw'a kyai, nĩtwaya, na nĩtwathamba, twatũmĩa kĩw'ũ. Ũmũnthĩ kwĩtuka, vaa tũthũkũmĩa nĩ kwakya nĩveũtutwa, na maũndũ maingĩ meũtũmĩa kĩw'ũ. Masukulu onthe menda kĩw'ũ, mĩsyĩ yonthe nĩkwenda kĩw'ũ, makanisa menda kĩw'ũ, soko sitũ syenda kĩw'ũ, na vai kĩndũ kĩkwa vate kĩw'ũ. Ũĩmi witũ no nginya twĩthĩwe na kĩw'ũ. Ku vai kĩndũ twĩka tũte na kĩw'ũ. Nĩw'o. Nĩkyo kĩtumi twasyaa kĩw'ũ nĩ thayũ. Na ndiasya kĩw'ũ kĩla Ngai woombie ĩla nthĩ yambĩĩasya, kĩw'ũ kyu nokyo twĩ nakyo ũmũnthĩ. Nũndũ ĩla twasomaa nĩweew'aa, "You cannot create nor destroy matter." Which means kĩw'ũ kĩla Ngai woombie nokyo kĩ o ĩũlũ wa nthĩ. Kĩla kĩvo nĩ ithyĩ twaanangie mawĩthyũlũlũko na twaete imbalance ya kĩw'ũ na through climate change. Weethĩa kĩw'ũ kingĩ kĩla kyaĩ kĩtũmĩka kĩte mũnyũ, kingĩ nĩkĩendete ũkanganĩ. Ĩla kũnauie, mbũsi sitũ ninakwia nũndũ inausie kĩw'ũ kingĩ. Na nũndũ mawĩthyũlũlũko tene, ĩvinda ya tene, kwa andũ ala mena myaka 30 na above, nĩmesĩ kwĩ mbũsi syavĩtasya kĩw'ũ mwaka ũkavĩta. Lakini nũndũ nĩtwaingĩvie na kũya syĩmanĩ, kũu kwaĩ forest, kũu kwaĩ itheka sitũ, twananga. Yu ĩla kwaua, nũndũ ĩla vandũ ve mĩtĩ, ĩla kwaua kĩw'ũ kĩendaa na nthĩ. Yu nũndũ mĩtĩ mingĩ nĩyathelile, wĩthĩaa kĩw'ũ kyu kyonthe kyasemba kyathi mbũsĩnĩ na kĩ cause floods, ũndũ tũnoonie. Na ũkasisya, mwĩthukĩĩsya etha wĩ vandũ vaku ũtaĩmaa ve kĩtheka. Yu ndũkwie mũno, nũkwona kĩw'ũ kĩnũnũka vau. Vau yu ve kĩtheka. Vu ve kĩtheka. Vau ve tũseki tũte tũkinyange. Ĩĩ, vu ve, yu, ĩla forest sitũ, ĩla wĩw'aa twĩasya andũ mavande mĩtĩ. Nĩ kenda ĩla kwaua, kĩw'ũ kĩĩ kĩkethĩa infiltration rate, nĩkyalika nthĩ, na kyambĩĩsya kũikwata ĩla kĩtũnyitaa strata, na kĩitheea kĩambĩĩsya unya nthongo. Na nthongo isu no ifeed ya mbũsi sitũ. Nĩkyo kwĩthĩa mwaka witũ wĩthela twĩ na kĩw'ũ. Lakini nũndũ mawĩthyũlũlũko maitũ mai ĩliu, nĩkyo kĩtumi kũkĩlaa kwaua within one hour, ĩsaa yĩmwe kwaua, mbũsi ikausũa kĩw'ũ, ũkethĩa syĩkĩlĩkaa. Na within 2 days, kĩw'ũ kyu kyonthe kĩthi ũkanganĩ. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩ vaa, na nĩnangũlya ũndũ twĩkĩte ta serikali ya county. Nenda kwasya ta department ya water, twĩ na strategy itũ ĩla yĩ kwa CIDP, na kwĩtha yĩ agenda number one ya His Excellency the Governor Mutula Kilonzo Junior, nĩngwasya we need to be secure in terms of our projects na policies ila twĩ nasyo. Ta county government, of course, twĩ na strategy. Strategy itũ, when it comes to implementation ya water projects, nĩ kwĩka projects nene, ila twĩsyĩtaa bulk water supply. Wĩse kwĩthĩa twĩũsisya tũ project tũini. Mwasisya, for example, last financial year, tũnekie silanga nene ĩtawa Ndukuma ya 365,000 cubic meter. We? Isu mwĩthukĩĩsya nĩ million 365 sya kĩw'ũ. Sya kĩw'ũ. Sya kĩw'ũ, silanganĩ ũmwe. Million. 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 We? Sya silanga ũmwe. Ĩĩ. Na kwakasisya kĩla ward tũketha na such mega projects ilĩ. Kĩla ward ĩ sub ward ilĩ. Ĩĩ. Isu twĩweta project 60. Kĩla ward yĩna silanga ilĩ nene. Ĩĩ. Nĩkwĩthĩa nĩtwĩna kĩw'ũ kya kwĩka irrigation, apart from kĩĩ kya domestic. Ĩĩ. Kĩw'ũ kyu twĩ treat. Na twĩnenga andũ aingĩ mũno. Wĩse kwĩthĩwa na sivitalĩ, masukulu na mĩsyĩ nĩtwanengana kĩw'ũ kyu. Tũteũsisya kĩla sivitalĩ ĩthĩwe na borehole yayo, kĩla mũsyĩ wĩthĩwe na borehole yayo. Nũndũ wasisya right now, kĩla mũsyĩ wĩthĩwa wĩ drill borehole. Na this is a threat to our underground water aquifers. Nũndũ in future, wĩthĩa i borehole imwe sya andũ ala wenzie tene, ethĩwa wenzie yaku mita 80, nakwa ngĩsa 100, kĩw'ũ kyaku nĩ laisi kĩinyaa kĩkoka kwakwa. Ĩĩ. Kwoou, to avoid this as county government, strategy yitũ nĩ kũete kĩw'ũ kya bulk. Na twĩkwatana na department ila ingĩ twĩte integration, nũndũ andũ ma agriculture meũndi kĩw'ũ kya kwĩka irrigation. Na kĩw'ũ kĩĩ twĩ nakyo silanganĩ, ta kyu naweta, kya Ndukuma, kya Makuthi, na silanga ingĩ mbingĩ, ila syĩ kwa CIDP, ngwĩna tũnengane the targets. Wĩthĩa kĩla ward yĩna kĩw'ũ kĩanĩte. Na kĩw'ũ kyu twanenga nũu, nĩtwĩtha twĩ form WAS, kana twakĩnenga water companies. Wĩthĩa, apart from kũ collect revenue through the water structures ila syĩvo, ona kĩw'ũ kyu nakyo nĩkyasyoka kya employ andũ maitũ. Nũndũ twĩtha twĩ need plumber, twĩ need mũndũ wa treat kĩw'ũ kĩu, mũndũ wa tũsomea mita, na andũ angĩ ma collect revenue. Kwĩsa kwĩthĩa nĩtwa create employment as a water department. Ndisya kwa policies. Ĩĩ. Mala maingĩ kĩw'ũ nĩ twĩkaa projects as county government, na ingĩ syĩkawa partners. Na syĩnengwa communities. Lakini after some 5 or 3 years down the line, wĩũka wĩthĩa project ĩsu nĩyambĩĩsya kwĩtha ĩna mathĩna. Andũ ala maũngamĩe mayambĩĩsya maybe kũ mismanage. Na ũyĩthĩa the project isu inatethya mwene nthĩ. Na kĩla twĩkĩtawa cost recovery kĩinekwa. Etha project ĩna cost ya 10 million, nĩtwendaa ũkesa kwĩthĩa twa project. Twamanya after 3 years, 10 million isu iketha inasyoka. Na kĩla kethwa kĩvu nĩ profit. Although the government is not making profit, but cost recovery in every project is very key. Nĩwenda wĩse kwĩthĩa tũkwasya project ii syĩkawa nĩ economically viable. Na nĩ project nzeo, siũtethya mwene nthĩ. Kwoou on policies, twĩna Water Act ĩla ya 2020, twĩthĩtwe twĩ review. Nĩtwetie kĩndũ kĩngĩ kĩtwa Water Fund. Nũndũ wasisya CIDP yĩna syĩndũ mbingĩ mũno. Na syĩ mbingĩ ũu, budget ĩla ya county, ĩla yalokitewa Water Department through public participation. Ĩanĩtye kwĩka projects syonthe. Lakini twenda kwete the Water Fund, wĩse kwĩthĩa no ũndũ ũmwe na ĩla ya national government ĩtawa Water Sector Trust Fund. Wĩse kwĩthĩa ve project ila tũ fundraise as county government. Tũkaandĩka proposal nzeo, tũkaneka donors, kana well wishers. Mbesa isu syonthe ikekiwa in a basket, ika implement major project. Ũkesa kwĩthĩa project ĩmwe nĩ run sub county ilĩ. Ĩĩ. For example, twĩ na silanga wetawa Kiwa Nzou vaya ke. Ĩĩ. Silanga ũsu nĩ twĩkĩte feasibility study, na nĩ silanga ũtonya kũserve Kaiti na Makueni sub counties. In several wards. Silanga. Silanga ũmwe. Mwaka ũkathela. Mwaka ũkathela. Na kĩw'ũ kyu kĩthea by gravity. Ĩĩ. Nũndũ wĩsĩ the cost of electricity yĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Wĩsa kwĩthĩa kĩw'ũ kyu twa distribute by gravity na nĩ viable project. Ĩĩ. Kwĩ syĩndũ ta isu nĩsyo twĩsisya, wĩsa kwĩthĩa i policies nĩtwa strengthen. Nũndũ saa ingĩ ĩla weka project nzeo na i policies are weak, wĩsa kwĩthĩa pena thĩna. Kwoou as a department, tũkwatanie na County Assembly, the Water Committee, tũe twĩ review these policies, na nĩtũngĩa governor mũvea, nũndũ ena waziri ũla county attorney wa mĩao na solicitor. Policies ii methĩĩtwe maikũna msasa. Ĩĩ. Wĩsa kwĩthĩa as a county government, we are very secure when it comes to the policies. Nũndũ saa ingĩ mũndũ no ũnengane kĩtheka, for example, kĩnzwa borehole. Ĩĩ. Na 3 years, mũndũ ũsu ayĩtwa, na ila syana syake iyũka itũkeũka. Kwoou kĩla tũkwĩka as county government, nĩwenda wĩse kwĩthĩa twĩ secure, nĩtũkũna mĩsasa policies isu. So, kethĩwa nĩna donate kĩtheka to county government for a public project, ve mĩtalatala ĩla yekĩwa na agreements yeekwa. Kwoou, kĩkyo twĩthĩĩtwe twĩka, na ve syĩndũ mbingĩ ngwĩtha ndielesya ĩla tũlika kũliku. Ĩĩ. Ĩndĩ we, nĩwĩsĩ mwĩthukĩĩsya, vaa nĩ mĩtambonĩ ya Kameme ka Ene. Ũkw'a nĩ na chief officer wa maũndũ ma kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Makueni, Engineer Makau vaa. Yu nĩwĩsĩ, Engineer, nĩenda kwamba kũka kwaku nambe kũkũlya ũvoo wa boreholes ii syĩkwĩnzwa nĩ ma MCA. Ũkethĩa, kwa mfano, ethĩwa nĩ MCA wa kĩsio kĩna, ve mbesa ila wa allocatiwa na syenza borehole. Na tũendeeyete, ĩla borehole ĩyambĩĩa kũete ngusanĩsyo. Borehole yĩ na kĩw'ũ kingĩ mũno vyũ, na ĩtĩendeea kũete ngusanĩsyo. Ũtĩsa kwĩthĩa ve andũ amwe mekwasya nĩmakwatie kĩw'ũ, na ve angĩ mate kũkwata kĩw'ũ, na ithyonthe twĩ ma kaunti ya Makueni. Yĩla borehole ta ĩsu yenzwa, mwĩkĩĩthasya ata kana nĩveethĩwa ve na ũlũngalu? Vate vandũ vatonya ũlika ũlũsani wa kĩw'ũ kĩu, Bwana CEO? Asante. Nenda kwasya ĩla project isu waweta sya bore syekwa, kana any other project, either no spring, either kwĩthĩa no silanga, nĩvethaa tũimplement, ivethaa project management committees. Ĩĩ. Na afterwards, twamina implement, nĩvokaa sustainability project committees. Ĩĩ. Ila sa sustainability. Ĩĩ. Committee isu wasisya Water Act ya 2016, they are recognized in the law. Ta county government, I committee isu. I committee isu in the structure ya Water Act ya 2016. Ĩĩ. In the water structure from national government, project isu ila yekwe county, etha ve water company, project isu nenengwa water company. Okay. Ĩkarani. Etha ve water company, inengawa committee ĩla ĩthaavo. Okay. Na nĩvethĩtwe gap, nũndũ saa ingĩ wĩthĩaa ngusanĩsyo isu waweta nĩsyambĩĩsya. Ũndũ nĩnaweta tũyambĩĩsya. Na ta county government, nĩtũkie na kĩndũ twĩta Makueni Rural Water Board. Okay. Makueni Rural Water Board nĩ oversight body ĩkethaa yĩũngamie these committees. Vala water companies itambĩkĩtye ũthũkũmi woo, tũkethaa na the rural schemes syũngamiwe nĩ the committees. Ĩĩ. But i committees ici ikethaa si registered na Makueni Rural Water Board as oversight body. Ĩĩ. Nĩtũkwĩthĩa na criteria ya ũla ũkekala in that committee. Ĩĩ. Wĩse kwĩthĩa ĩla andũ project ici yamesya ngusanĩsyo. Ĩĩ. Mbingĩ, ũndũ nĩthĩtwe ndiona, the best wĩkaa nĩ kũi ĩla vamesya ngusanĩsyo ũkasakũa committee ĩngĩ. Ĩĩ. Na committee isu yũka na a lot of energy. Na after 2 years, mayambĩĩsya ngusanĩsyo ĩngĩ. Ĩĩ. Lakini yu twĩthĩwa twĩ na oversight body, ĩkethaa ĩsyĩta, ĩkasisya mavuku moo, ũndũ mĩtalatala yoo, ũndũ mailye. Naĩsa kwĩthĩa ve criteria, ũndũ nĩnasya, si registrwe na MARUAB, na isyoka i registrwe na Water Resource Authority for permits. Wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kĩĩ, ĩla kĩkwoswa na kĩkũ abstractiwa, one committee nayo nĩkwĩpĩa permit to the national government as per the law. Ĩĩ. Nũndũ saa ingĩ the committees nĩsyĩthaa syĩ cornered. Vayũka investor. Ĩĩ. Na committee ĩnyw'ĩte kĩw'ũ kuma time memorial, kuma ĩla project ĩsu yaseũviwe. Lakini mayaosa permit ya abstraction. Ĩĩ. Nakwa ta investor mũndũ ooka, ayĩ apply kwa WARA. Na ũla wa apply mbee, nĩwĩthaa na permit. Ĩĩ. Kwoou wĩsa kwĩthĩa ona committee sitũ na community water projects nĩsyĩthaa syĩ cornered. Ĩĩ. Lakini kĩndũ kĩĩ nĩ kĩmwe tũnaneeny'a ta county government, na twaete Makueni Rural Water Board. Ĩ check. Na ũkethĩa kĩla mwaka twĩ na annual general meeting ya all water committees. Na twĩsyoka twĩsĩ ila syũkĩte nesa, ila syĩkĩte nesa, twĩthĩe twĩ na Maji Awards. Nũndũ committee yumĩte ta Mũtitũ. Ĩĩ. Yĩũngamĩte nesa, ũkesa kwĩthĩa twene project isu nĩ mũngamĩu. Twakunĩkĩla mavuku moo ma mbesa ma kĩnandũ kyoo, nĩmekĩte nesa, nĩmaĩvaa sitima, nĩmaĩvaa athũkũmi, na nĩmekũete, through MARUAB nĩtũkũete software. Ĩĩ. Wĩse kwĩthĩa ũndũ company si bill ya andũ kwa simũ, ona committee nasyo kũya ground ika bill ya andũ kwa simũ. Wĩse kwĩthĩa, wona ethĩwa ũthũkũmaa Ilovi na wĩ kĩw'ũ kĩ Masongaleni, nũtũmĩwa bill nĩ committee isu, na ũyĩvaa, na wesa kwenda statement yaku wĩnengwa. Kwoou, those are structures tũkwenda wĩse kwĩthĩa ngusanĩsyo isu syĩthaa committee-inĩ nĩsyĩthaa syĩ itevo. Na andũ aa methwa me ovisinĩ legally, wĩthĩa nĩ mũndũ wĩna file. Ĩĩ. Aananga mbesa sitũ, no twose atua. Ĩĩ. Nũndũ, of course, ethaĩte kĩthito kya ovisi. Aya. CEO, ngũkũlya monthe vaa nĩngĩ, na nĩwooka nĩ kenda ũtũtheesye ta ĩtĩene ma Makueni. Angĩ measya kana ĩla syĩw'ũ ii syeekĩwa, mũradi mũndũ nũkũĩvĩa kĩla komitii ĩsu ĩkwasya nĩkĩĩvĩwe. Angĩ nĩmekwasya mũndũ ĩla woosa kĩw'ũ kya irrigation, nũnũũtilĩlwa. Yĩu vu navo vavw'aa ata? Ethĩwa mũndũ nũkũĩkĩĩa, kana ethĩwa mũndũ nũkũatĩĩa sheria sya kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩĩ, ethĩwa nĩwoosa mita, ĩvĩa mita. Kĩw'ũ kĩĩ, ethĩwa nĩwakyosa mĩao ĩla ĩnenganĩtwe, atĩĩa mĩao ĩsu, na mũndũ ayĩ apply kĩw'ũ kya kũng'ithya mũũnda, na ũtĩthĩa nũkũĩvĩa. Nakyo kyu nĩ allowed kana kĩw'ũ kĩĩ nĩ kya domestic use peke yake? Nenda kwasya, ve kĩla kĩtawa multipurpose use of water. Na multipurpose use of water ĩdependeaa na several factors. Ĩĩ. Ve syĩndũ ila tũsaasya, ũkethĩa, etha nĩtũkwasya kĩw'ũ, first nĩ domestic. Ĩĩ. Nũndũ mũtũi wakwa ndeng'ithya mũũnda, nyie nde na kĩw'ũ kya ũnyw'a. Andũ maikw'a nĩ woni. Yes. Kyu nĩ kĩmwe, very straight, ũkĩsa kwĩthĩa ndũnengane, ona committee kana water company ĩtinengana kĩw'ũ kya irrigation andũ matena kĩw'ũ kya ũnyw'a, sivitalĩ ĩtena kĩw'ũ. Kũyu kwa syĩndũ isu kĩla nĩinasya, nũsaasya the source of the water. Okay. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ enough? Nĩ enough kwa andũ kwalaĩwa kwĩka irrigation? Nũndũ mũndũ nũtonya kwĩtha ena mbesa, twasye ve mũthwii fulani wosete kĩw'ũ kyu na enda kwĩka irrigation. Lakini nyie nĩ paa ethĩo nĩ afford only 1000 kana 200 shillings kũĩvĩa kĩw'ũ kĩla ngũnyw'a. Wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kingĩ kĩthi vaa kwa kũĩma, nakwa ndina kĩw'ũ. Which is not allowed. Kĩla kĩthaa kĩvo, ve rights ivo ona ũsaasya kwa the internationally, ve riparian rights owners na ve appropriate doctrines, ĩla yasya mũndũ w'onthe ena right ya kĩw'ũ. Nũndũ water is a right. Onetha consumption yakwa nĩ ya only 200 shillings per month, nĩna right ya ũnyw'a kĩw'ũ kĩu. Kwoou nenda kwasya, kĩw'ũ kĩĩ ambonenganwa kũĩma andũ matanyw'ĩte kĩw'ũ. Priority nĩ domestic water. Na kyetha kĩ kingĩ, nĩw'o tũkweta multipurpose uses of water. Na nĩkyo kĩtumi nĩnasya twĩ focusĩte on bulk water supply. Wĩsĩ kwĩthĩa kĩw'ũ nĩkyaingĩva. Yes. Ndienda wasya, ĩla tweka project design, Nũndũ design syonthe sya project sya water syĩkawa for 20 years. Ũmũnthĩ ũkaisya vala ve ngusanĩsyo kana mũndũ wasya ndakwataa kĩw'ũ, kĩw'ũ ũndũ kyokaa tiw'o kyũkaa yu. Nũndũ andũ maingĩvie, ng'ombe syasyaanie, na syĩndũ mbingĩ syongeleka, ũtũmi wa kĩw'ũ waingĩva. Yu etha project syaema ũredesign wengĩ after 20 years, malikaa thĩna. Na andũ mayona ta meũvatwa kĩw'ũ, lakini project wĩthĩaa yu nĩ ya live its lifetime. Ũkethĩa yu we need to redesign, na twongela mbesa, no enda twongele kĩw'ũ. Nũndũ project ya serve 20 years, twĩthaa, etha nĩ plots ta town, wĩthĩa i plot syaingĩva. Etha mũveleki ũla waĩ vo waĩ wa 2 inch, kĩla mũndũ osete na half, nũndũ regulations yasya kĩla mũndũ anengwe na half inch. Wĩthĩa mũndũ ũla wa mwiso kũũya, etha e 2 inch na twosa andũ 10, Isu nĩ, ona twosa kĩw'ũ kingĩ mbee wa 2 inch ĩla yĩ vo. Ku mũndũ wa mwiso ndekwata kĩw'ũ. Nĩvo vokaa ũkĩw'a pe rationing. Na twavika vu, nũseo project ii tũka redesign ĩngĩ. Ũkethĩa nĩtwongela mbesa, nĩsya redesigniwa. Ethe mũveleki twongelaa, ethe source nĩtweekĩa nene. Kwoou nĩkyo kĩtumi twenda projects nene, wĩse kwĩthĩa nĩsya serve andũ, na nĩsya meet water demand ya Makueni County. Waziri, kaa tĩsisye silanga ii ta Ndukuma, tĩsisye silanga ta Kamũnyolo. Silanga ũngĩ nĩw'aa mũnene wĩtawa ne Katilini, nĩsĩ wĩ Kĩĩma Kĩũ. Sorry, Bwana CEO, mwene nthĩ nĩwaĩle kwĩka membership, ũkethĩa yu ethĩwa nĩ vakuvĩ na silanga wa Katilini, ethĩwa nĩ vakuvĩ na silanga wa Kamũnyolo kana Ndukuma, nĩnaĩle kwĩyĩandĩkĩthya yu silanganĩ ũsu ngetha nĩ memba vo, kana ĩsu nĩ mali ya kaunti ya Makueni, na nĩ wa Makueni, na nĩnaĩle kũtethw'a kĩw'ũ nĩ kaunti ya Makueni? Yu kwatũvavanũlĩe ngalĩko ĩsu. Ĩĩ, ũndũ nĩnasya, through MARUWAB, twĩtha twĩ form Water Users Association. Na association ii syĩthaa syĩ follow catchment. Catchment nĩ kana andũ ala makwataa kĩw'ũ, maybe kuma kĩĩmanĩ, isionĩ yĩmwe. Andũ asu methaa, kwa water tũmetaa WUAs. Ũkesa kwĩthĩa andũ asu ma categorizewa vandũ vamwe, nũndũ source yoo nĩ ĩmwe. Na ndiasya masilanga aya, nũseo tũ form WUAs. Ũkesa kwĩthĩa management yasyo nĩyeka ata? Nĩyetha ĩ checked. Lakini ila syũngamĩwe nĩ water companies, twĩka form ya Water Users Association. Nũndũ water companies na Water Users Association as per Water Act, they are more or the same. Kwoou twĩsa kwĩtha twĩna conflicted entities at the same place. Silanga, for example, twĩna Kyama Kũthi, ĩla tũnaakie mĩtũkĩ Kalawa, ũla ũsĩ. Ũsu wĩtha wĩraanĩwa nĩ Water Users Association, ĩla ĩkwĩtha ĩ registered. Na nũseo andũ makeyandĩkĩthya. Nĩtwambĩĩsye mũtalatala ũyũ kũya Emali. Andũ ma Emali Municipality, Sultan Hamud, nĩmaneyandĩkĩthisye. Na tũendee na form WUA, wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata committee nene ya kĩw'ũ ya that area. For example, nenda kwosa body ta Tanathi. Tanathi ũmũnthĩ ĩsavĩaa Masaku, Kajiado, Makueni na Kitui. Nĩkĩ? Nũndũ andũ asu onthe twĩ catchment ĩmwe. Kĩw'ũ kingĩ kyĩsĩlaa, kĩla kĩnesĩle Muoni, kyumĩte Kajiado. Na it's that purpose wĩthĩaa yu mwa categorize andũ asu through a catchment. Wĩse kwĩthĩa, ethe twenda kĩw'ũ kyumĩte Masaku, Tanathi nĩyatwetea kĩw'ũ kyu. So, our WUA wĩthĩa, ĩla tũkwĩka public participation, mena say. Etha nĩtwona ve kĩw'ũ kĩtonya kũka Kasikĩu, kyumĩte Kĩĩma Kĩu kana Nzoni, WUA ĩsu nĩyeka ata? Nĩyatũtetheesya. Na andũ nĩma educatiwa, nĩmetha me informed kana ve project nzeo, ũndũ nĩnaweta ũvoo wa Kĩw'a Nzou. Ũkethĩwa na andũ ma ward ĩno no mekĩe mbesa, makulanĩtye ward ĩla ĩngĩ, makeka water project nene. Okay. A good example, twĩka mega dam Muoni, twende kwĩka the designs right now. Design ĩsu ĩla ĩkũminwa, nĩ subject to public participation ya Ngũũ, Masũmba na Emali. Wĩsa kwĩthĩa ward isu ilĩ no ipool resources together, na wĩsa kwĩthĩa project isu imeka ĩmwe. Na wĩsa kwĩthĩa nĩmeka ata? WUA ĩsu nĩyatũtetheesya kũete maũndũ asu. We! Advantage. We! Wĩ mwĩkali wa kaunti ya Makueni, we tũnasyaĩĩsya kĩw'ũ kĩĩ, nĩ kyũme, nĩkyakua mĩtĩ nĩkyatwaa, aũme nĩkyakua, ng'ombe nĩkyakua, andũ maitũ nĩkyatwaa. Ũmau wakwa neew'aa aimbĩa ũsĩ ũũ nũndũ ũsaanĩtye mũno. Aĩ ũsĩ ũũ ũkuaa nzou, na ĩtina wa second, aikĩlĩla ndũti. We, nĩ kĩthyomo kya kũya tene. Vaa nakwĩa nĩna CEO, Engineer Makau. Nĩw'o ũndũ ũendee na kũtũelesya ĩũlũ wa mĩvango ĩla yĩ vo ya kĩw'ũ kauntinĩ ya Makueni. Twelekele vo naku tĩkose makũlyo maku. Ũkw'e nĩwe mwene nthĩ. Ĩ kĩw'ũ wĩ nakyo vau? Ngusanĩsyo ila sitonya kwĩtha syĩ vau, ũndũ ũtonya kũtetheka wĩ vau kĩw'ũnĩ. CEO wakwa nĩ nake va. Yu CEO vaka nĩsyoke ngalĩkonĩ ĩsu nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtasonga kana mbee. Makueni tũtonya kwasya bado tũtaaĩsa kũachieve. Ũkesa kwĩthĩa kĩla mũndũ nũkwĩw'a, ĩĩ, kwa kweli vala wĩ ena kĩw'ũ kya kwĩanĩa. Yu katĩkatĩ ka tũivika 2013, mĩvango ĩla mwĩ nayo ta department-inĩ ya kĩw'ũ, Bwana CEO, yu mwalanĩtye mĩvango yĩilye ata? Ve ĩvinda yĩmwe andũ ma Makueni tĩkaamũka twĩw'e nĩtũachievĩte kĩla mũndũ ena kĩw'ũ kya kũthamba mbaka kya shower. Nĩ mũvea. Nenda kwasya, 2022, the water access ĩnaĩ 42%. Ĩĩ. This year, twĩ 46%. Ĩĩ. Waisya kwa CADP, tũtargetĩte by 2027 tũvikye 70%. 2022, average distance ĩla andũ ma Makueni manatembea kũmantha kĩw'ũ, ĩĩ, nĩ nai 5 kilometer. Ĩĩ. Mwaka ũũ nĩ 4 kilometer. Ĩĩ. Na ndiasya ve, as per the CADP, ve project ila tũtargetĩte. Ĩĩ. Isu nasya mega projects. Wĩse kwĩthĩa nĩsyaola distance ĩno, na nĩtwongela kĩw'ũ. Na access yongeleka, imaanisha kĩla mũndũ nĩwakwata kyaũ? Kĩw'ũ. Katĩ wa bulk water supply strategy ĩngĩ ĩ nthĩnĩ, nĩ kana tũyenda kĩw'ũ kya kioski. Ĩĩ. Twenda kĩw'ũ kya households, kĩla kĩtawa last mile connectivity. Ĩĩ. Ũndũ andũ ma sitima wĩw'aa last mile connectivity. Ĩĩ. Ona kĩw'ũ, there is that strategy. Wĩse kwĩthĩa andũ mekwata kĩw'ũ mĩsyĩ kwoo. Ĩĩ. Na vo shower syĩkwĩsaũka. Nũndũ yu ĩla twambĩĩsye ũnengana kĩw'ũ kioski. Ĩĩ. Yĩtha imaanisha kĩw'ũ kĩĩ tũyenda kĩthi va? Mĩsyĩnĩ. Twenda andũ mautĩe va? Kioskinĩ. Ĩĩ. Lakini yu through last mile connectivity, ĩĩ, twenda wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kyathi va? Mĩsyĩnĩ. Na ioski ila syĩtha syĩvo kũla kwa andũ ala matatonya kwosa kĩw'ũ kyu mĩsyĩ, nĩtwĩtha tũisyĩkĩa ATM, automation. Automation. Wĩse kwĩthĩa ĩla wĩna silingi 5, ũkaĩkĩa silingi syaku 5 vau, ĩĩ, na ĩkwata kĩw'ũ kĩanĩte silingi 5. Ĩĩ. Ona vat, any time of the day, ĩĩ, wenda kũta saa 6, ĩĩ, wenda ũkũta o saa 1, wĩse kwĩthĩa ona twa reduce non-revenue water. Ĩĩ. Ĩla kĩw'ũ kĩtĩkangaa vau, wĩthĩaa kĩw'ũ kyu nĩ loss kwa project isu. Lakini tweka automation, kĩw'ũ kyu kyakĩlaa kĩimina silingi syaku 5. Ĩĩ. Kĩkatilĩka. Ĩĩ. Kwoou as a county government, ve project mbingĩ tũkwenda. Twĩna masilanga twenda kwĩka, tũcategorizĩte in small, medium na mega dams. Small nĩ ila sya 50,000 cubic to 500,000 cubic meter. Na medium nĩ ila sya 500 cubic meter, 500,000 cubic meter to 1 million cubic meter. Na isu nĩtũtargetĩte. Wasya wa CADP, ii small ngũsyĩta nini, twĩna 105 of them ila twĩtha tũyĩka by 2027. Ii medium, twĩna itano. Na ndyasya ithi mbingĩ ta Kiw'anzũ kĩ vaa. Ĩĩ. Na Mĩkũyũ na ingĩ mbingĩ. Ĩĩ. Twĩtha Mũlĩma na Kĩnze ingĩ syĩ vaa. Wĩsĩ kwĩthĩa ingĩ tweka proposal. Nũndũ saa ingĩ budget, waisya mega dam, the medium dams, isu nĩ mbesa mbingĩ. Kumbe ila twĩtha twĩka designs ta client, na twĩnenga national government through Tanathi, imwe syĩkwĩkwa, ingĩ through ministry nĩsyĩkwĩkwa. Twĩna silanga wĩtawa kwa Kĩvai, ĩĩ, ũnengetwe 10 billion, wĩ vaaya Kee. Ĩĩ. Na ũsu wĩna Mĩkũyũ, wĩna 4.6 billion. Isu nĩ silanga imwe tũtonya kwasya nĩ medium dams, na nĩtwĩkĩtha twatĩĩe ta county government, tũtetheanĩsye na silikalĩ mũnene kwĩsĩ kwĩthĩa syeekwa. Ithyĩ tũthĩka ii 105, ii ingĩ itano, no nginya syĩkwe. Twĩna mega dams, ta Thwake, ĩla yĩna over a million cubic meter. Na Thwake, kĩla mwene nthĩ nĩwĩsĩ Thwake nĩendee. As a county government, we always face this project. Nĩmwonete recently committee ya National Parliament ĩnaĩ kũu. Twa meet namo na twathi site, twathi vaa twona wĩa ũla wĩ vo. Na we also raise our concerns. Kwĩsĩ kwĩthĩa nĩtwa push, silanga watetheesya mwene nthĩ. Na mĩpango ĩla yĩ vo, as per the scope ya wĩ wĩa ũla wendee, wĩsĩ kwĩthĩa nĩtweka, nĩtwanengwa kĩw'ũ kingĩ, maitũ benefit. Kĩw'ũ kĩĩ kĩthi Konza, for example, nĩtwĩtha twĩenda dedicated line yũke Wote. Kĩla kĩw'ũ kya irrigation kya Lower Makueni, ĩĩ. Na sitima ũsu uma, wĩsĩ kwĩthĩa ona pambi ĩla ĩkethĩwa ĩkwa, ũ sitima ũkethĩwa umĩte va? Ĩsilanganĩ. Ĩĩ. Kwoou, isu i projects imwe, ila imwe tũkwĩka, na ingĩ syĩkwĩkwa nĩ kyaũ? National government, tũteanĩsye. Twĩna boreholes tũtargetĩte. By 2027, twĩasya, twĩtha tũtargetĩte 120 boreholes. Vaa yu kauntinĩ ya Makueni. Makueni County. Wewe. Na ti boreholes ila syũthi yield nini, kĩw'ũ kĩnini. Ĩĩ. Last financial year, twĩna machine nzeo tũnaetie. Ĩĩ. Na I can report kana twĩna boreholes syĩ yield more than 30 cubic. Yu machine ii mũnaetie, nĩ machine sya kwĩnza yu, sya kana kũthima. Sya kũthima, okay, ĩĩ, okay. Ĩĩ, of course, county yĩ rig yayo ithyĩ twĩnzaa. Lakini twĩna machine nzeo ya kũthima. Ĩĩ. Na machine ĩno nĩ kuonya kana kĩw'ũ kĩ mũnyũ, ĩĩ, kana kĩi mũnyũ ũtenzĩte. Ũtenzĩte. Na tweea andũ vai kĩw'ũ, ĩĩ. Nũseo namo makasya vai kĩw'ũ. Na twamea ve kĩw'ũ, probability yĩtha yĩ ĩũlũ ya kũkwata kĩw'ũ. Kwoou, kwatĩanĩa na machine ila mũetie. Yes, wĩsĩ kwĩthĩa kĩla kĩtawa dry boreholes, ũkona borehole yenzwa na yaema kuma kĩw'ũ, kĩndũ kyu twekana, wĩsĩ kwĩthĩa kĩikekĩka. Na ndiete a good case scenario. Ve borehole tũnathimie Makindu, yauma 30. Na ve ĩngĩ tũnathimie Kasikeu, yauma 30, vaa Mwatinini. Na ĩngĩ tũthimie vu Sultan Hamud, yauma 18. Na boreholes ithi syĩna a lot of interest. Ĩla twa strike kĩw'ũ kingĩ, NGO ila syĩ Makueni kana partners nĩmekwĩw'a mũyo, na mayũka maitwĩa menda kũ-equip borehole ĩsu. Na nĩmenda ũ distribute kĩw'ũ. Wĩthĩa ta county government, expense ila ithyĩ tweeka nĩ ya ũ drill kĩw'ũ kyu. Twa strike kĩw'ũ kingĩ more than five. Twĩna partners aseo, mekũka on board, makasya menda ũ distribute kĩw'ũ kĩu. Yu ta ĩsu ya Mwatinini, tũkwatanie na shirika yĩtawa Water Mission. Twĩkie design, na twĩ import pump ĩla yũkũna kĩw'ũ kyu. Nũndũ twĩenda kwĩkĩa pump nini. Wasya Kenya, saa ingĩ nĩvethaa ve limitation ya pump nene. Nũndũ boreholes mbingĩ Kenya syĩyĩũdĩaa that high yield. Na, for example, in Makueni, andũ mai believe kana twĩna kĩw'ũ kĩanĩu borehole ĩmwe. Na nĩ fresh. That. Nĩ kĩseo. Kĩ mũno. Kwoou nĩtwenda kĩw'ũ kĩĩ nũndũ as per the regulations, twaĩle kwosa 70 percent ya that. Na nĩtũmantha machine, very reliable. Wĩsĩ kwĩthĩa kĩw'ũ kĩĩ twa distribute. Na kũndũ kw'onthe twa strike kĩw'ũ ta kĩu, nĩtweka mega project. Kwoou wĩsĩ kwĩthĩa our 120 boreholes, ti borehole ya kũnywa kĩw'ũ kĩini kyo serve only one water kiosk. Nĩ kĩw'ũ kĩtonya ũshewa na sivitalĩ, sukulu, makanisa, na masoko. Kwoou, ngalĩ ĩsu, twĩtha tũyĩka kĩu, nĩtwĩtha tũyongelaa mĩveleki ya kĩw'ũ. Distance. Ĩla nasya no nginya mwene nthĩ avikĩwe nĩ kĩw'ũ. Na evikĩwa mĩveleki yethĩwa yĩ vakuvĩ nake. By 2027, nĩtwenda kwongela kilomita 1450 sya pipeline. Wĩsĩ ũkĩthĩa nĩtweekĩa pipeline infrastructure, nĩtwa cover most of our areas, na twa increase ila tũnyita access. Wasisya on average, twĩmaanisha kĩla mwaka tũkekaa kilomita 350. 350 sya mwĩveleki tũkongela across the county. Nĩtũsyoka tũ treat kĩw'ũ, na tũ targetĩte nine treatment plants. Yu actually, CEO nĩ ũkĩte vau. Yu vau ve vandũ vangĩ navo vena kĩsũngũ mũkũti wĩsa kwĩthĩa. Yu navo vu nĩtwavakwatakwatanga ĩũlũ wa treatment sya kĩw'ũ. Ĩla tweka project ta Masilanga, nĩtũ treat kĩw'ũ kĩu. Yu Ndukuma next phase, nĩtũkwĩkĩa treatment plant. Wĩthĩe kĩw'ũ kyu vati ũndũ kĩtatũmĩwa. Wenda kũnyw'a nĩ treated. Nĩ treated. Wenda kũua nĩ treated. Treated, ĩĩ. Na twakimina ũkĩ treat, ona kĩ kya boreholes kĩla tũkwatanie mashirika, imwe nĩtwĩtha twĩ treat through reverse osmosis. Wĩsĩ kwĩthĩa kĩw'ũ kyu twĩnenga mwene nthĩ, kĩw'ũ kyu nĩtwĩsĩ nĩ very clean, na twĩsyoka twosaa water quality samples. Nenda kwasya, one of our strategy nĩ water quality. Na at the national government, shirika yĩtawa Water Services Regulatory Board, ambapo the water companies ila syĩ Makueni, Mbooni Wasco, we have Kibwezi, Makindu na Wote Water, nĩmanenganaa water quality reports syoo on monthly basis to WASREB. Ũkethĩa at the end of the financial year, nĩtwasisya kĩw'ũ kĩla tũnengie mwene nthĩ nĩ compliant to WHO standards, nĩ compliant to, nĩ kĩw'ũ standard, wĩsa kwĩthĩa andũ mainambĩsya complaints sya kwasya kĩw'ũ kĩĩ ti kyaũ, ti kĩseo. Kyu nũseo mwene nthĩ aelewe, nĩvethaa checks, na nĩtwĩtasya report isu. Kwoou ona Masilanga aa ĩla twĩkwĩka treatment, tũkosaa sample. Na ĩla tũ design, twosaa kĩw'ũ kĩ raw. Na twĩthi twĩ design machine ĩla ĩkwĩtha ĩ treat, twĩsye at the end of the day, kana kĩw'ũ kyu nĩkĩtha kĩ meet standard ĩla twenda. Na kwoou, kyu kyonthe kĩ va? Kĩ kwa CIDP. Twĩna nine treatment plants, mega, twĩtha twĩ targetĩte, wĩsa kwĩthĩa Masilanga aya twenza, kĩw'ũ twa treat na twanenga mwene nthĩ. Yu CEO tĩtĩ na, tio vau kwa kũ treat kĩw'ũ ĩ. Yu kwa eka tĩ divert vaini tambe kuma vaa kwa Masilanga. County government nĩyĩkĩte nesa ĩkanyaĩkĩsya ene nthĩ matangi. Ũkethĩa, nũkũisya ũkethĩa, ethĩwa nĩ governor, ovisi wake nũnatetheesya andũ na matangi. Ethĩwa nĩ ovisi wa Rose Museo, nũnatetheesya andũ na matangi. Na nĩtũnakolektĩie kĩw'ũ. Lakini bwana CEO, twĩna thĩna wa kũ treat kĩw'ũ kĩĩ kĩ matanginĩ maitũ. Saa ingĩ wĩsa ũthi ũkakĩvingũa vaini ũkethĩa tũla tũsamũ tũũnyalita nĩtũlikile kĩla kĩw'ũnĩ. Yu nĩkũlya ĩkũlyo yĩw'aa ta yĩ ovo yĩw'aa ta ĩtevo ĩ. Yu department-inĩ yenyu ya kĩw'ũ, yu ve ũndũ mũtũtetheesya ithyĩ yu ta ene nthĩ? Kĩw'ũ kĩĩ kitũ kĩ matanginĩ kyambĩĩe kũvalĩkanga tũla tũlinyũ, kĩndũ kya mũthembanĩ ta ũsu. Ũkethĩa ve o ndawa o mũtonya kwĩtha nayo, etha nĩngĩ no mwene nthĩ no ũkũtewa, kana ene ngomana, ũkethĩa no tamba kwamba kũ preserve kĩw'ũ kyu kyu ũkesa kwĩthĩa kĩinatũũmĩsya. Nenda kwasya, kĩw'ũ ĩla kyalika tũnini tu, tũlinyũ tu. Tũtũkaa nũndũ wa mbua. Ĩĩ. Nĩkĩkĩawa chlorine. Na chlorine kĩdependea na syĩndũ ilĩ. Ve kĩla tũkĩtaa chlorine demand. Na chlorine demand ĩdependea na kĩw'ũ. Maybe, vala nĩnautie kĩw'ũ kyakwa, ethĩwa nĩ harvest kya mbua, ĩĩ, no kwĩtha mavati makwa manaĩ na kĩtoo kingĩ mbee maku. Ĩĩ. Ku chlorine kĩla ngwĩkĩa kwakwa nĩ tofauti na kĩla kĩũkĩe kwaku. Okay. Na kyu nĩkyo independent ya chlorine demand. Na ve kĩla kĩtawa residual chlorine. Ĩĩ. Residual chlorine nayo nĩ ĩla ndawa yĩthaa yĩ remain kĩw'ũnĩ kĩu, wĩsĩ kwĩthĩa kĩyĩka ata, tũmĩdudu tũsyoke ĩngĩ. Okay. Na syĩndũ isu syonthe nĩithimawa. Ĩĩ. Wasisya ta project tũnekie Cancer Care, ĩĩ, syĩndũ isu syĩvo, na twendee na ũthima. Okay. Wĩsĩ kwĩthĩa kĩw'ũ kyu nĩtwekala tũmaintainĩte standard. Na vaa kwa mwene nthĩ, ethĩwa tũmĩdudu tu twambĩĩsye, ĩĩ, ve ndawa isu na sya chlorine, ĩĩ, they are also available. Okay. Na wĩthĩa twĩ na matangi maingĩ, for example, yu mĩsyĩ yonthe, households ila syĩ Makueni County, nĩw'o, most of them have these tanks. Yeah. Na nũndũ ĩla kĩw'ũ kyavulana, nũndũ wa air conditions, yeah, tũmĩdudu iw'o tũkaa. Na no ũseo, yu for example, ta water company syonthe syĩ na chemicals. Ĩĩ. Kwoou ketha ve serious cases, now we can pick them. Wĩsĩ kwĩthĩa ta county government nĩtwa intervene. Ĩĩ. Na wĩsĩ kwĩthĩa twanengana ndawa isu. Okay. Lakini ndiasya ona mũndũ ena katangi, ona ethĩwa kaini, ĩĩ, wathi onthe nĩ vandũ, waĩtye chlorine ya kĩw'ũ, ĩĩ, nũnengawe. Na no ũwe. Na ve ila nĩsyĩthaa na percentage, ĩĩ, based on the sulfate. Most ila tũtũmĩaa nĩ ila ithaa iandĩkĩtwe 65%. Ĩĩ. Na isu ithe our water companies use for, okay, filtration. Ve ndawa ĩngĩ ĩtũmĩawa, ethĩwa nĩ kĩw'ũ kya silanga, ve kĩla kĩtawa alum. Alum. Alum nĩ ndawa ĩla wĩkĩaa ĩla kĩw'ũ kĩ kĩtunĩ, ĩĩ, twasye kĩla kĩ mbũsĩnĩ. Ĩĩ. Ũtunĩ ũkatheea. Na, ĩĩ, kĩĩ kyonthe kĩĩkata, kĩ kĩngĩ, kĩ clean, waĩse ũkĩthĩa nĩ kyekata. Nĩwene kĩ kĩtheu. Na ũitũmĩa. Ĩĩ, ũsi wĩsyokaa ũkongela chlorine. Okay. Ndawa ici itũmĩkaa syelĩ. Ĩĩ. Kwoou wĩsyo kĩthĩa kĩw'ũ kyu kyekata, nĩ kyetha kĩ kĩtheu. Kĩkamba. Lakini kĩ kya mbua, ĩĩ, kĩu need alum. Ĩĩ. Need all chlorine. Kwoou kĩĩ kya ũsĩnĩ kĩkamba kũfiltwa. Ũkethĩa ũkumbuku nĩwathi vaya nthĩ, na yu kaa kangĩ ke ĩũlũ yu wĩsyoka ũitreat na chlorine. Yes. Wĩthĩa yu kĩw'ũ kyu nĩ sawa. Ĩndĩ mwene nthĩ ti ona ũkũlĩlya o vandũ, ĩndĩ ũkesa kwĩthĩa wonaa ũkyanganĩkĩe wĩu ũkakũlya kĩw'ũ, mwaitũ kĩw'ũ wĩona kĩ na tũlinyũ kĩĩkanwa nakyo ata vaa? CEO wa maũndũ ma kĩw'ũ vaa, Engineer Makau, nĩwatũtetheesya, na nĩngĩ wĩ ngalĩkonĩ ĩsu nakwa nĩ ngalĩkonĩ ĩno. Wĩyũmbany'e nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũnengelelya mathĩna asu ma kĩw'ũ, wĩ ngalĩko ĩsu nakwa nĩ ngalĩko ĩno. Ateo twĩamba ũsyoka ngalĩkonĩ ya CEO, nũndũ tĩĩkwete ĩũlũ wa kũseũvya kana ĩũlũ wa kũiita masilanga aa maitũ, wĩse kwĩthĩa nĩwatũminũkĩlĩĩlya topic ĩsu nĩndĩ namũlikya o vaini ĩũlũ wa matangi aa maitũ me kũya mũsyĩ, na nĩngĩ nĩwatwĩka nesa CEO witũ. Tũsyoke kwaku, bwana CEO. Ndiendeea nĩkwasya dams ingĩ tũsyĩtaa sand dam. Ĩĩ. Na weir, ila syĩkĩawa sump, na ũkesa kwĩthĩa nĩtũumya kĩw'ũ vau na twanengana kwa mwene nthĩ. Mbũsĩ sitũ, nenda kwasya, Makueni blessed. Twĩ na mbũsĩ strategically placed. Waisya kuma Emali, twĩ na Muoni, twĩ na Kaiti, twĩ na Thwake, na mbũsĩ syonthe iranĩte kuma Upper Makueni to Lower Makueni. Na mbũsĩ syonthe syĩ kĩthangathĩ. Na nũseo tũkeka syĩndũ ii syĩtawa sand dam. Wĩsa kwĩthĩa dam nĩ ĩla twekĩa weir kana kaũkũta, na kĩthangathĩ kĩyũka, wĩsa kwĩthĩa twĩ na tangi ya nthĩ ĩla tũyĩtaa sump. Na kĩw'ũ kyu twĩkĩkĩa pump, na twĩkĩkũna. Sand dams mbingĩ simbĩke nesa within a span of 1 kilometer. Nĩwĩthĩaa the water table yĩ ĩũlũ, na recharge rate kwa sump, kana kĩw'ũ kĩ ũndũ twenza ithima, ũndũ wonaa kĩthima kĩete kĩw'ũ, kĩete kĩw'ũ kwa wingĩ. Nĩtũimprovĩte our design, ũkethĩa twĩkĩa infiltration galleries. Isu nĩ mĩveleki tũtonyaa maima, na twĩnyĩkĩa filters, na yĩnzĩwa kĩthangathĩnĩ. Isu kĩthĩa nĩkũtetheesya tangi yitũ kwa ũkwata kĩw'ũ kuma like 50 meters tũvikĩte vu kĩthangathĩnĩ. Isyo kĩthĩa kĩw'ũ kyonthe wethukĩĩsya w'o kyonthe kĩlikĩte vu ĩtanginĩ. Na twĩkĩa pump, submersible pump. Ũndũ bore syĩkĩawa pump, tũisyoka tũsyĩkĩe ũu. Na ndiasya, ĩĩ nĩ technology tũtũmĩaa kũũ kwitũ Ũkamba. Nũndũ wa kĩthangathĩ kĩla twĩ nakyo, the quality of sand nĩ nzeo na nĩ retain ya kĩw'ũ. Na nũseo ũkethĩa ũtanamba kwĩnza bore, sand dam nĩyo priority. Ĩĩ. Nũndũ wasisya bore, no wĩnze 200 meters, lakini sump sitũ wĩthĩaa ona less than 6 meters, ĩĩ, which means pump head na energy ĩla need, solar ĩla tũkwĩkĩa, cable ĩla tũkwĩkĩa, ona head nĩ nini. So, nĩenda kwasya nĩ cheaper, kana nĩ ũseo kwĩka sand dam kwĩ bore, kũla twĩ na option ya kwĩka sand dam. Kwoou nĩ ũseo mwene nthĩ ũla ũtwĩe vakuvĩ na mbũsĩ, ĩĩ, aka take that advantage. Nĩkyo kĩtumi nakĩweta vaa, yeah, wĩse kwĩthĩa, nyie ndwĩte ũsĩnĩ, vai maana ya kwĩnza bore. Nĩ na option ya kwĩkĩa kyaũ? Sump. Sump. Nũndũ ĩkanengaa kĩw'ũ kingĩ. Ĩĩ. Yield ĩkethaa ĩũlũ, na mbũsĩ sitũ, vai mbingĩ syonthe syĩ fresh water. Ĩĩ. Kĩw'ũ kyu nĩwonaa kĩyĩma na andũ. Kyu nĩ kĩseo, na nokyo andũ aingĩ methaa makĩtũmĩa. Isyoka nasye nĩtũsyoka twongele matangi. Nũndũ mĩveleki ĩĩ no nginya ĩthĩwe na matangi, ĩĩ, ma masonry. For the 5 years, nĩtwĩtha twĩ target 60 masonry tanks across the ward. Weka hesabu nĩ mega tanks ithi sya 50, 100, which means every sub count, every sub ward nĩkwĩthĩwa na itangi yĩmwe mega. Na still, pe springs, kwĩ kũndũ kwĩ spring kũ Makueni. Ĩĩ. Nĩtũkwĩka rehabilitation ya spring isu. 10 of them, ĩse kwĩthĩa nĩtwongelaa. Na nĩtwĩ protect, ingĩ twa fence, ingĩ twavanda mĩtĩ. Nĩ kenda ĩla demand ya kĩw'ũ, twĩse kwĩthĩa tweka ata? Nĩtwambĩĩsya nĩ meet, na nĩtwa restore our catchment areas. Nũndũ twaema ĩ restore, ĩ demand ũndũ yongelekete, spring ĩkoka ĩkanyaa, na andũ mambĩĩsya thĩna. Aya, yu vaa nĩ saa syana, saa 2 syĩna ndatĩka 45, na nũndũ we nĩwe mwene kaunti ya Makueni, wĩ vau ũtwĩthukĩĩsye vaa, nĩna CEO wakwa, Engineer Makau. Tiũka kwaku watwĩtĩkĩlĩthya, namba ũkũlya o engineer o ĩkũlyo yĩmwe, na tũtũka kwaku nĩ kenda ĩndĩ ti ũvingũangie simũ, na pengine tũisyoka kũla kwĩ engineer witũ. CEO, ethĩwa ve ũndũ ũkwenda kwongela, ongela. Ya kwaga ngũkũlye, bwana CEO, ve kĩndũ kĩtawa mbuloka kĩ kĩla vandũ vonthe. Wavika, wathi vaya nĩmanĩ wĩthĩa ve mbuloka. Twoka vaa kĩw'ũnĩ wĩthĩa ve mbuloka ĩngĩ nĩ ũkwona naku ĩtina ĩkakwĩa ĩĩ. Ĩndĩ no twona no kamanthĩa kĩla ũmanthĩanga ũvũthũĩa mũvaiva ũyũ. Navu ĩtina ngakwambatĩthya kĩw'ũ, na vau vau kĩkalika nyũmba kwaku, navu mũũndanĩ kwaku. Bwana CEO, nasyo mbuloka ii sya kĩw'ũ, ũkethĩa kĩw'ũ nĩ kĩĩ nĩ kya county government. Kĩw'ũ kĩĩ kyaĩle kũthĩny'a, kũtethya mwene nthĩ. Kyalikĩlĩĩlwe nĩ mbuloka, navu ĩtina kyateewe, navu ĩtina ũkethĩa tikaavikĩwa. Syo cases sya mũthembanĩ ta ũsu, bwana CEO, nasyo ũvangĩte kũdili nasyo ata nĩ kenda kĩla mũndũ eanĩwe nĩ kĩw'ũ kya Makueni? Asante. Nenda kwasya nĩw'o andũ methaa na interest. Ũkathi sokonĩ, ola wĩ vakuvĩ naku. Nĩwĩthĩaa mũndũ ti plumber, mũndũ ti employee wa committee, mũndũ ti employee wa water company. Ĩĩ. Lakini evu, ĩĩ, nĩwe wĩsĩ ũvoo wa kĩw'ũ mũno. Biũ kabisa. Nũndũ ũsu we wĩtwa broker. Na andũ asu mevo not only in Makueni County, but across board. Na andũ asu nĩmo mokaa makatwĩkĩa ila twĩsyĩtaa illegal connection. Ũkethĩa ithyĩ twĩsĩ twĩ customer 10 laininĩ ũũ, kana in this scheme. Kumbe ve mũndũ wĩkĩĩte andũ angĩ make atano. Na wĩsa kwĩthĩa kĩw'ũ kĩla tũũnengana, twekĩa master meter, nũndũ no nginya twĩthe twĩ accountable na kĩw'ũ kĩla tũũnengana. Tweka billing ya kĩw'ũ kyu, mbesa ila syĩkũka ianene na kĩw'ũ kĩla tũsoma meter ĩla yĩtwa master. Kĩla kĩtũmĩe. Kumbe kĩw'ũ kĩkĩ ata? Yes. Maybe mwei ũsu twĩnakwata burst. Tũtinathamya matangi tũketa kĩw'ũ kĩmwe nthĩ, kana tũka flush mĩveleki itũ. Twĩ clean. Andũ aya, the policies syĩvo, na nĩenda kwasya, for example, in the water sector, company sitũ syonthe nĩ members ma what, kĩndũ kĩtawa WASPA. WASPA nĩ Water Service Provider Association. Na nĩvo tũũdeal na kĩndũ kĩĩ tũkĩta non revenue. Nũndũ non revenue mbingĩ yetetwe nĩ broker isu. The sector threshold yasya twĩthe na non revenue water, kana kĩla tũta account for 25% and below. Na nĩtũkie tũseuvye non revenue water strategy ya county, nĩ na the three water companies. Na twani present to His Excellency na to Senate. Nũndũ these are some of the resolution tũnamekie ta county government. Yes. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa block ii twadĩ nasyo. Na kĩla scheme yonthe nĩ kwĩtha inidi kwĩkĩwa master meter. Na andũ maitake responsibility. Nũndũ etha ninye nũngamĩe laini ũyũ ta plumber, na nanengwa kĩw'ũ 300 cubic per month, I cannot account for that. Na vaina i burst, nĩngũmulĩkwa. Nũndũ yonany'a laini wakwa wĩna illegal. Okay. Nĩtũsyoka through that non revenue strategy, nĩtũkũa equipment sya kũ detect those illegal connections. Okay. Those illegal connections. Wĩsa kwĩthĩa twĩna pipe detector. Etha nĩ mita maybe reverse-ĩtwe, twĩna meter tester. No tũsisye, na tũyete ingĩ advanced. Wĩsa kwĩthĩa ona etha wĩna matangi ma nthĩ, nĩtũũmanya wĩna bypass na nĩyetete kĩw'ũ vau. Okay. Kwoou, syĩndũ syonthe syĩ kwa strategy isu. Na ndisyoka nasye, ve mwĩao naw'o. Wakwatĩkana, twĩna Water Act ya 2020 ya Makueni County. Na through WASREB, ve guidelines ila syĩvo sya water theft. Na ve hotline ya WASREB yo report water theft. Wĩsa kwĩthĩa yu syĩndũ isu syonthe nĩtweka, nĩtwakava. Nũndũ non revenue, ĩla wona mũveleki o wĩtĩkĩte, ve andũ angĩ ila mekũĩthya, mũndũ endaa akakũna mũveleki wa kĩw'ũ, nũndũ maybe wĩsĩle mathianĩ, vandũ ũtaenzwa nthĩ. Na nũndũ ena ng'ombe, na enda ng'ombe ĩnyw'e kĩw'ũ, kana wenda ũnyw'a kĩw'ũ, aikũna ũla mũveleki, kana aitema, kĩw'ũ kyu kĩthi ainyw'a na aitia kĩtĩkĩte. Kwoou twĩna hotline, na namba yakwa, na sya our ward water officers syĩvo, na twĩna strategy, tũtetheanĩsya na MARWAB. Cases ta isu twĩtha tũisyosaa, na twĩdĩ namo, andũ aya tũ prosecute, nĩ kenda cartel kau ka kwananga mĩveleki, kana kwananga syĩndũ sya mwene nthĩ sithele. Nũndũ ona vo vokaa ũkew'a mĩveleki ĩmwe nĩyũyiwe mũno mũno ĩla syũma, yambĩaa vu. Nũndũ mũndũ ona kĩw'ũ kĩtĩkĩte, yona mũveleki ũyũ, vaĩ andũ maũngamĩaa. Na wĩsyoka weka ata? Ũũ nĩ wĩthĩa mũveleki wendie vandũ wa, nĩwanangie na isyoka wĩsĩe. We, aya, baasi yo nĩweew'a. Ndũkone ta ũtesĩ we. Na nĩweew'a kana yu mena system sya matukũ aa. Kĩw'ũ kyu kyonthe vala kyumĩte ũikĩvũthũĩla navu ĩtina, mũlikye na vau vala vandũ mũlikĩtye yu wĩthatye. Ndweke tambe kũka vaa simũnĩ kwa mwene nthĩ, nake ambe kũkũlya CEO wakwa vaa ĩkũlyo ĩũlũ wa kĩw'ũ kĩĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Woni wa Mũkamba, halo. Nye. Mwamũkĩa ata we? Ti Chonjo Robert Juma kũũye Mombasa Road. Ĩĩ, kana kĩĩma kĩu Kalanzonĩ, ũla mũndũ mavia. Ĩĩ. Nĩenda kũlya ĩkũlyo chief officer wa environment. Ve kĩndũ waneena kuhusu oversight committee. Neew'a kya oversight committee ĩkasakũa nĩ ma oversight PMC nĩ ũthũkũmi woo. Kwoou nĩenda mũkũlya, ĩĩ, oversight committee ĩkasa kũona ũketha wĩ mwaũ, na makatũmaa livoti va, na ethwa PMC yathũkũma naĩ ĩkeekawa ata? Nĩtwa Robert Wanjiru, tũthela Kĩmatio. CEO, no ũtũsũngĩe ĩkũlyo yu kwa ũkuvĩ twose yĩngĩ. Nenda kwasya ti oversight committee. Ĩĩ. Nĩ kĩla twakĩta Makueni Rural Water Board. Ũkethĩa committee ĩkethaa yũngamĩwe nĩ board. Ĩĩ. O ũndũ water companies syĩ board of directors. Ĩĩ. Wĩthĩe committee sitũ ila syĩ run kĩw'ũ, ta isu syĩ Kĩmakyu Kalanzoni, ĩĩ, syĩ na board ĩla yĩ established legally through the Water Act ya Makueni ya 2020. Twĩ na board, twĩ na directors, na twĩ na MD, na nĩyo ĩkethaa yũngamĩe these water committees. Ũkesa kwĩthĩa nĩ mĩtalatala yoo nĩyasiwa. We, yasya yu vau Robert Juma nĩwasũngĩĩka. Simũ vaa syũkĩte kũka. Woni wa Mũkamba, lo. Hello, Kitamba, wĩ na CEO vau, mwamũkĩo nesa. Ithyĩ vaa twĩ chonjo, nĩ Peter Nguta mbele tu. Ĩ, nĩ Peter Nguta kuma Vakweta. Kũya Mbitinĩ. Kũya Mbitinĩ, ĩkũlyo yakwa nĩ yĩĩ. Yo me na mũvango wĩva wa silango wĩ vaa Manoni? Nũndũ silango tene waetae kĩw'ũ, lakini yu nĩwathũkie vyũ weethĩa kũkwata kĩw'ũ vaa stage ĩno ya mbee nĩ thĩna. Manoni Dam. Ĩĩ, Manoni Dam. Ĩkũlyo yĩla yĩngĩ. Vaa mbele tũ nĩvokie venzewa mbolo. Na venzewa ĩla mbolo ve sukulu syĩ vaa na ve secondary na mbele tũ primary. Kĩw'ũ kĩu kĩtethasya mũndũ o na ũmwe, nĩ kya kĩw'ũ kya kũthi kyetwa vaa kĩosinĩ kya mbele tũ. Na kuma vuvu kũvika sukulu, vataavika kĩw'ũ ata, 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 o na kĩw'ũ o na kĩitũmĩkaa, o na kĩivingũawa. Yu vau matonya ũtũtethya ata? Asante sana, Bwana CEO, tũthi Manoni Dam. Asante. Silanga wa Manoni nĩ silanga wakiwe 1984, 1985. Ĩĩ. Wĩ pamwe na Mulima, syakiwe ĩmwe nĩ program ya national government. Na mwene nthĩ nĩwĩsĩ kana silanga isu ilĩ nĩsyaĩ na issues sya land compensation. Okay. Na silanga wa Manoni, issues ila syĩvo nĩ syĩ kwa National Land Commission. Okay. Ve valũa twĩ naw'o wandĩkĩtwe, twandĩkĩwe national government. Ĩĩ. Nĩ kenda issues sya ila syĩvo sya land, ĩĩ, ikompensetwe. Ta county government, the way it is yu ũmũnthĩ, it's very expensive kũcompensate andũ aa. Nĩw'o. Na nũndũ silanga ũyũ pipe program ila yaĩvo, yu Tanathi nĩmapikĩte the issue, ĩĩ, nĩmaendee ndu nayo, ĩĩ, nĩmatĩĩe. Ĩĩ. His Excellency nĩwatĩĩe, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa issues ila syĩvo sya land nĩsyamba ũsettlwa, okay, tũtanamba kwĩka interventions. Okay. Na mwene nthĩ ũla mbele tũ na wa that area nĩwĩsĩ kĩu. Nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩkyokaa Matilikũ. Ĩĩ. Na nĩ project nene na, ĩĩ, very viable. Ĩtonya ũtũnenga kĩw'ũ even parts of Emali, Mulala na Mbitinĩ. Na ndyasya silanga ũyũ nĩtũkwatĩĩa nũndũ nĩ silanga wĩthĩĩtwe wĩ na issues. Ĩĩ. Na nũndũ Mulima, for example, Mulima nĩtũnanenia na mwene nthĩ vu. No tũkũka tũnene na mwene nthĩ vu. Andũ metha me willing. Ma Mbitinĩ yu. Ĩĩ, ma Mbitinĩ. Ma Manooni. Yes. Wĩsĩ no nginya twambe kwĩtĩkĩla twenda silanga ũyũ. Tũkethe tũtekĩte serikali mtego. Yũke tu, yes, twĩsĩ ve project mwekie va, lakini tũkatũmĩa, no nginya mwambe tũ compensate this amount of money. Na yusa kwĩthĩa nĩ twa hike prices. Of course, through National Land Commission, if itheka no sikekwa value na andũ maikombensĩtwa. Lakini no ũseo ũkesa kwĩthĩa ithyĩ ta ene nthĩ, no twetha twĩ kyaũ? Twĩ lenient twĩsa kwĩthĩa. Twĩnambatya mũswa. Nũndũ yu issue sya Manooni wĩthĩa wakũlya Tanathi, saa ingĩ mayandĩkĩa valũa National Land Commission. National Land Commission mayasya, the ministry through Tanathi ma compensate. Nĩ kenda ĩsa kwĩthĩa. Kwoou, ve that conversation nĩnambĩĩsye and speaking, na no ũseo nũndũ even Water Resource Authority nĩmalikĩile ĩ kĩndũ, ve valũa nĩ naw'o, na nĩmatũatĩĩe, wĩsa kwĩthĩa syĩndũ isu syeeka ata, nĩsyathela. Once those issues nĩsyasettlwa, wĩthĩwa na county government, no tũke tũkeka interventions, tũka distribute kĩw'ũ, tũka distribute, na tũkekĩa treatment. Na tũsye mĩveleki ĩla yĩvo condition ũndũ ĩw'aa, na andũ maikwata kĩw'ũ. Okay. Andũ ma Manooni nĩmweew'a ĩndĩ vala thĩna walikĩlĩle. Tũsongete na mbee. Woni wa Mũkamba, hello? Nyie nĩ Njonjo. Ũsu etawa ata? Nĩw'a te mwana mboga vaa Nziũ? Aya, neena na CEO vaa. Ehe. Ĩĩ. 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 Ehe. Na isu nĩ mbulova sya, kwĩ andũ elĩ ala maĩ ma church ala me mbesa ĩ. Ĩĩ. Makũnĩte kĩndũ kĩĩ kana kĩmũtukĩtio. Ĩĩ. Na sisi ĩkwĩsĩthya ĩkũngaĩ. O melũlũkya kĩw'ũ kyathi vala vate kĩw'ũ. Ĩĩ, vala vate kĩw'ũ. Kĩkenzwe vakuvĩ na kwoo. Ĩĩ. Ehe. Na vooka imbete, kĩthĩi nĩkyatengiwe mbete sya kĩw'ũ. Nĩsiwendo mũithi vaa ekenze. Yu ũla weelũkĩthya andũ a vandũ vate kĩw'ũ. Yu tũmĩwe kĩw'ũ vaa ena thũma. Nĩtũvaa kĩthĩi. Ĩĩ. Na vala mokie kwa kĩtangi. Ĩĩ. Na kĩtangi. Ehe. Na ĩndĩ mũndũ ũvutaa kĩw'ũ kĩu kĩvi. Nũndũ yakĩtwela andũ va, kwĩsĩ kwĩthĩa ve kũmĩsĩ no kũmĩsĩ itano. Na vatĩ mũndũ ũvutaa. Vala mautaa, vala mbathewe taki. Ewe taki ewe ya kwelelũkya. Nũndũ vatwa monikĩta twakie taki, ĩka yatu. Tũsambulaiwe. Ata andũ avo. Aya, nĩasya, Bwana CEO nĩwakwatie ĩkũlyo ya mwene nthĩ. Ĩĩ, nĩnakwatie nesa vyũ. Na ndyasya project Kathũme nĩnyĩsĩ vyũ. Na ũndũ mwĩthukĩĩsya wasya nĩw'o, ve ĩtangi yaakiwe na ĩtũmĩkaa mũno. Na ndimwĩa kana mwaka ũũ twĩna mbesa sya ũ distribute kĩw'ũ kyu kya Kathũme. Twĩna more than 5 million. Wow. Na nĩtwendee kwĩka design. Very soon kĩw'ũ kyu tũ distribute. Na nĩkwatye nĩkĩũmũvikĩa. Kya Kathũme. Kya Kathũme. Project ya Kathũme yĩ Nziũ. Nĩtũ distribute kĩw'ũ kĩu. Kwoou ĩsu yĩ kĩndũ twĩsĩ na o nĩtũkĩkĩa still ĩ bore vaa yumĩte tũkĩkĩa sitima. Wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwakũna kĩw'ũ, solar na sitima. Wĩsĩ kwĩthĩa wĩoo nĩtũkũnaa na mũthenya nĩtũkũna. Wow. On this project ĩĩ naweta sya nĩkwatie bore syenziwe. Syenziwe na sya mauma kĩw'ũ. Na ndivũnĩ. Ĩĩ, nĩnaweta kana twĩna machine ũthima kĩw'ũ. Na kĩw'ũ kĩ aquifer sya nthĩ ndũvosea. Etha kwakwa vai kĩw'ũ, na kĩ kwa mũtũi, kĩ kwa mũtũi, kĩ kwakwa. Ndwĩsofos. Ndwĩsofos. Na mbũsĩ sya nthĩ syĩ flow ya ta ii sitũ. Ti lasima ũkethe syumĩte ngalĩ ila ithiĩte Mombasa. Nũndũ vai mũndũ wĩsĩ ku. Na ingĩ nĩsyĩthaa syĩ ila tũsyĩtaa perched aquifer. Na no yĩthe yĩ kwaku, ĩte kwakwa. Kwoou, nũseo ĩla twĩthe twĩ objective, kĩw'ũ tũkathimaa, na vala kĩkwoneka nĩvo vakenzawa. Ti block ũkoka akatwĩa, vaa nĩ kwakwa ĩnanengana. No ũnengane na twĩkwĩa vaa kwaku vai kĩw'ũ. Ta sukulu no ĩnengane, lakini wĩsa kwĩthĩa ĩ sukulu vai kĩw'ũ, na twakyona va ĩkanisanĩ, tũkenzaa kwĩ ĩkanisanĩ. Okay. Kwoou, syĩndũ isu twĩtha tũisisya, na ndiasya bores ithi ii dry itũ minimize. Twĩna inventory ya bores. Bores yonthe nĩ ovisinĩ nĩthaa nĩ syene. Ĩla yanangĩka nĩthaa nĩ nyene. Na any given time nĩthaa nene ĩla green na ĩla red. Na ila syĩ dry, of course, syĩ mapped. Lakini nenda kwasya, through public participation, ĩla tũkũlakĩte borehole ĩngĩ ya Nziũ. Tũkoka na machine ĩsu advanced, tũmanthĩa andũ vu na tũ trace aquifer. Ethĩwa nĩtũkwona vandũ ve aquifer yĩna yield nzeo, nĩtũkĩthĩa aquifer ĩsu twamanya ũndũ yĩendete, ũndũ ĩtheete, na wĩsa kwĩthĩa nĩtwa advise andũ maitũ ethĩwa nĩ borehole, yaĩle kwĩthĩa yĩ along this corridor. We, aya, nĩasya yu vau nayo andũ ma Gen Z awĩ, andũ ma vaa Ndivũnĩ Nziũ, vau vewa, venziwe mboo sisu ilĩ sya makuma kĩw'ũ. Nĩweew'a CEO vaa, e ovisinĩ syĩndũ isu syonthe no wĩthĩawa asyene na no wĩsĩ kũla syĩ. Simũ ya mwĩso, woni wa Mũkamba. Alo, Kĩsamba. Masyĩtwa make. Mangethesye CEO mũno. Wĩneena na Maingĩ kuma kũndũ kwĩtawa Masũmba Ngũũ. Asante, kwa mĩtũkĩ, Maingĩ. Ĩĩ, yu vava Masũmba ve silanga, ve silanga kwaendie wĩtawa Tovola. Tovola? Ĩĩ, Tovola, silanga wa Tovola. Nũnaendie. Kwoou yaani nyie nĩendaa kũmũkũlya, ĩndĩ kwaeka, kwaeka kũthi, katĩ ĩthukĩanĩsye, kũthi nĩ kwĩka ata? Silanga wathi ata yu? Kana watũla? Wakuiwe nĩ kĩw'ũ. Oo. Ĩĩ, kwoou nĩendaa kũmũkũlya wĩse kwĩthĩa nĩwoka vava, nĩwoka vaa Masũmba, nĩ kenda ũtũmanya. Yo thĩna wa silanga ũsu, silanga ũsu wĩtawa Tovola, thĩna waw'o nĩ kyaũ? Na ayũka na survey, ethĩwa ve andũ me vau o ũ area, wĩse kwĩthĩa silanga ũsu nĩwathanthaw'a, wĩse kwĩthĩa, wĩse kwĩthĩa nĩwaneneva mũno, nũndũ silanga ũsu nũkuĩte kĩw'ũ kingĩ mũno. Asante. Bwana CEO ũsu yasya waĩle ethĩwa wĩsĩ. Silanga ii nĩsyĩsĩ, nenda kwasya kuma Sũmba nĩsĩ nthĩnĩ na nza. Nenda kwasya, saa ingĩ silanga nĩwonaa weekwa, ndwĩsa kwĩthĩa wona wĩ mũnene. Ĩĩ. Lakini the type of soil ĩla kwaua, wĩsa kwĩthĩa ti mũthanga mũseo ũtonya kũ retain kĩw'ũ. Kana infiltration ya kĩw'ũ, kĩinwa na kĩiseũvya nzĩa, ũla silanga wĩĩka ata? Wĩkua. Na ĩkw'o kwasya kũi na issue ya demarcation, ĩsu nĩ kwasya tũkwĩka, na twĩka design ĩngĩ. Na etha mũthanga ũyũ ti mũseo. Kwa kũwodi kĩw'ũ. Ĩĩ, nĩw'o tweka design sitũ, nĩtũkwĩka BQ, wĩse kwĩthĩa ĩtwea mwene nthĩ vu, silanga ũyũ naw'o mwenda tũseũvye tũ standard, wĩse kwĩthĩa wĩkakua, na we need this amount of money. Nũndũ saa ingĩ through public participation, wĩthĩa twenda silanga, lakini tuona mũthanga ũla wĩvo ta mũseo. Wĩse kwĩthĩa no wĩ silanga ũtekĩte mũthanga ũla mũtune, for example, ve ĩla mũthanga iye mũthanga kĩthangathĩ. Saa ingĩ wĩthĩa silanga ũsu ona nĩwakua. Spillway, twĩosa levels. Ũndũ yenaweta, apart from demarcation, twĩosa levels ya ũsilanga ũsu kwĩthĩa ĩla kwaua kĩw'ũ kyoka kĩ kingĩ, spillway tu nĩ enough kũ accommodate flash floods ila syĩtha syoka. Wa, asante sana, Bwana CEO, nĩ kwĩthĩwa ndatĩka sitũ nĩsyathela matĩ na ũneenany'a wa vata mũno, simũ syĩlĩte kũũya vaa. Nĩwamanya ve vata waku na nĩnĩsĩ nũkũka ĩngĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ aa ma Makueni nĩtwamaete kyenĩnĩ. Ndeto yaku ya mũthya o kwa ũkuvĩ nĩ kenda tũkwate kĩvuo kya maũvoo itatũ sya kwakya. Ndeto yakwa ya mwĩso nĩenda kwasya, nĩ ĩvinda ya mbua, na ĩla kũendee na kua, nĩ ũseo andũ maka harvest kĩw'ũ. Tũkethĩa nĩ kĩla mũsyĩ nĩtwakwata kĩw'ũ. Twĩna matangi, nĩsĩ mĩsyĩ mingĩ ĩna matangi, lakini wĩthĩaa saa ingĩ gutters, and kana school gutters isi ti nzeo. Kwoou ĩvinda yĩĩ twose ĩvuso yĩĩ ya mbua, wĩse kwĩthĩa nĩtwa harvest kĩw'ũ mĩũndanĩ kwitũ. Kĩw'ũ kĩla kĩkwetya ũsemba kĩkokokwa masilanga, mbingĩ kyumĩte o mĩũndanĩ kwitũ. Etha wĩna mũũnda na wĩna a lot of erosion, tema mbenzi ila twĩtaa mbenzi kana ila syoseea soil erosion, wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kĩtwa tũkĩretain. Na twakĩretain, twĩthwa twende no recharge our aquifers. Wĩse kwĩthĩa even our environment yavĩndũka. Na twĩsisya mawĩthyũlũlũko, nũndũ kĩw'ũ na mawĩthyũlũlũko nĩ kĩndũ kĩkalanasya na ũla ũngĩ.